Naka ukhamati munata uñch'ukirinaka. Nasti aymar arutxa palt'apxamaxa kullakajampi. Paqallq urun tatitux kuns lurataynaxa, taqpach uka paqallq urupansti kuns lurataynaxa, creación urupanxa. Taqpach ukanaka nanakasti yatiyapxamaxa aymar arusatxa. Jan culturasat chhaqt'ayañataki, nanakaxa aymar arut palt'apxam. Primero urusti, tatituxa, tatituxa lurataynaxa ch'amakampi urumpi. Tatitusasti wali ch'ikhinwa kanak lurañatakisti. Jupasti may jalstayasin ch'amakampi urumpisti. Janiw ukak lurkit. Ukhamar mal cosasanak ukar aumentaskakiwa. Segundo urupansti, qhipa urupmantipansti, tatitusti lurataynasti. Umampi alaxpachampixa tatitux jalstayawatayna. Janiw ukarusansti uraqi utjkanti. Umampi alaxpachampikiwa. Ukhamarakiwa, tercer urupansti, qhipa urupansti, tatitusti uraqinxa uñstayawxatayna panqaranaka, qullinaka, wali suma. Aka panqaranakasasti tatitusankiwa. Chhasta jiwasa kunsa kanakampi lurtana. Jiwasasti phichhantan, jiwas nakhaytan, jan tatitu churchistu ukxa. Jani jiwasa wali sum sarnaqañasas. A ver, por ejemplo, acá, intinak saber, jiwasa wal contamintan, llantanak phichtan. Jani jiwasa ukhamanak lurañasakiti. Ukhamarakiwa, kullakita Priksi, ukhampi past'apxama, jupasti. Aka urupasti, jupasti, kuns lurawataynara kanaka pantallan jumanaka uñjapxarakismawa, kuns tatituxa, aka la creación de Dios sipilliw kan suqallq urupaw kankixa. Cha pusi urupansti, kullakita Priksi palt'apxatamxa, kunati urupansti lurawatayna. Kullakita Priksi. Ya, jayp'urak sipan nayaxa jumanakaru uñt'ayapxarakimamaw, kunatixa, kuns lurawatayna tatitusaxa pusi uruna. Pusi urunsti tatituxa lurawatayna, kunatixa, inti, ukhamaraki wawara. Ukatsti tatituxa walpinwa jiwasaru uñjchitu, ukaru, ukatsti tatituxa lurawatayna inti, uru jaqra waranti lurawarakitayna, kunatixa, jantañapataki arumana. Jichhasti palt'apxarakimamawa, kunatixa, kunsa lurawatayna tatituxa phisqa uruna. Phisqa urunsti tatituxa lurawatayna, kunatixa, jamach'inaka, ukhamaraki lurawatayna chawllanaka. Taqi chawllanaka lurawatayna, kunatixa, qarachinaka, ispinaka, truchanaka, ukhamarakisti lurawarakitayna, kunatixa, taqi jamach'inakasti, kunatixa, khitulita, ukhamaraki kundura, ukhamaraki, kunatixa, Lorenzo, kunatixa loro, ukhamaraki taqi jamach'i lurawatayna. Jichhaxa jumanakarusti uñt'ayapxarakimamawa, kunatixa, kunsa lurawatayna tatitusa suxta urunsti. Suxta urunsti tatituxa lurawatayna, kunatixa, qullinaka, ukhamarakirusti lurawatayna, kunatixa, manq'anaka, kunatixa, verduranaka, frutanaka, kunatixa, manzana, zanahoria, cebolla, kuna manq'añ cosasas taqi lurawarakitayna, ukhamaraki lurawatayna taqi uywanaka, kunatixa, ovejanaka, ukhamaraki elefantenaka, ukhampacharus lurawataynaxa, vacanaka, asnitunaka, caballonaka, phisinaka, anunaka, taqi uywanaka. Arusti lurawakitayna, kunatixa. Lurawatayna, kunatixa, jaqiru, lurawatayna jaqiru, kunatixa, Adán uñt'aka, ukhamarusa lurawatayna Eva. Uka pachata jiwasa jutana, ¿no? Ukhamarusti, ichaxa, uñt'ayawarakipxamawa kunatixa qhipa uru. Ukatakisti, mayt'arakipxawa, hermana Diana, uñt'ayawchitasma. A ver, Diana. Kamarakiwa, yuspagara kullaka Prixi, nasti, qhipa urupanasti, paqallq urupanasti nax sapxama, Tatituxa uka urusti janiw kuns lurxataynati. Tatituxa uka uruxa samart'xatayna. Suxta urupansti Tatituxa, yatxtan kunanakas lurxatayna, kunanakas luratayna, pusurunsti, jiwasar jaqinakarusti, Tatitux lurchistuxa suxta urupana. Ukhamarakiwa, último urupansti, Tatitux sábado urusti samart'awatayna. Kunatakis jiwasax sabadonaka samart'añasasti, iglesiar sarañataki, Bibliasampi, himnariosampi, ukhamaraki Tatitur alawt'añataki, jiwasasti wal urt'asiñasa Tatitut, nayraqat sarantañataki. Ukhamaraki sapxama, mä ejemplo sapxama, Daniel. Bibliat jiwasa yattan pi Danielatxa, uka Danielax kunjamansa kimsa kut jupa urt'irinxa Tatiturux. Nayraqatxa, sart'asinxa ikiñata. Wal mayisirinxa Tatitutxa, ukur wali sum sarañapataki. Ukhamaraki manq'asiñ urasasti, wal Tatitur yuspagirin jupasti. Manq'asiñataki, jiwasa ukhamaraki yuspagiriñasasti Tatituru, aka manq'anak churchistu ukata. Ukhamaraki aruma, ikintaña urasa, jiwasa urt'añarakisawa, wali suma. Tatitu wal yantchistuxa, wali suma Tatitu irpchistuxa, taqita. Ukhamarakiwa, jumanakasti. Ukhama, nasti kullakajampi invitapxama, jumanaka Tatitun urupa ist'añataki sabadonaka. Sart'apxasma iglesianakaru, iglesia adventistanakaru, Tatitur alawt'añataki. Ukhamaraki Tatitun palabrap yatiqañataki. Qhanch'awjañataki, jiwasasti wali suma parlt'asiñasawa. Ukhamaraki aka kullaka Prixi, past'ayapxam jupampi, jupa awist'apxatamxa kunuru sasa, jumanakasti, kunjamas purt'apxasmaxa, Universidad Peruana, universidad, yatiqañataki, aymar arus parlt'asiña. Kullaka Prixi. Ukhama kusiskiwa, munata kullakita Diana, jaqisti wali puntanwa jana, antasisa sanakana, Tatitusatxa. Jiwasanakasti wali suma amt'asiña Tatitusti, sartunsa, mayt'asiña, ikintañatakisa, manq'añatakisa, kunatakisa, mayt'asiña, mayt'asiñasawa. Ukhama kusiskiwa kullakita Diana, jaqisa janirakiw wali suma uñjkiti, aka naturalezaxa wali sumapuniwa, ukhamarakisti, jiwasatakirakiwa, jiwasanakatakirakiwa. Ichaxa nayaxa uñt'ayapxarakïmawa, kawksa tuqinsa nanakasa irnaqasipta, nanakasa sarapxarakta khaysa jach'a yatiqaña utaru, Universidad Peruana Unión, khaysa Juliaca markana, ukhamarusti, jumanakasa purt'apxarakismawa khaysa salida Arequipa, kilómetro 6, Juliaca markana, jumanakarusti nanakasa wali yanapt'asipkarakïmamawa, parlañataki, qillqañataki, ukatista jichhasa, nanakaxasa wapxarakijawa, kullakita Diana Mamani Chura, María Yuri Caramuña Villalba, ukch'akispawa, yuspagara. Yuspagara kullakita Prixi, ukch'akispawa munat ist'irinaka, ukhamaraki munat uñch'ukirinaka. Nanakasti sarxapxawa, jumanaka yatxaptawa kawkitan, jumanaka nanakar uñjapxatasma. Juliaca markana. Ukch'akispawa, yuspagara, jutt'apxma y Tatitun arupa yatiqañataki, kamaraki tata, mama yatichirinakax Universidad Peruana Unión suyt'asipta jumanakarux.